Pusi doho ndai da wara dou ne'e ke. Mori jomblo ncau ede. Irae, tiwara dou ne'e nggomi? Tiwara ni. Pai la batu no de simili lenga e. Siwe si tumba ma ne'e kaim. De caru re. Inae. Ba kai da wara dou ne'e nggomi gante de. Nggomi wara ja dou ma ca'u mu ro? Inae, siwe ncau lenga. Inae. Pahu bune uti nangga ake, ne'e ca'u siwe ro? Inae. Tio ja pahu ndai man papa ais lenga. Ala inae. Pahu na ma gante ake ro? Cowa sara nggore, raka badem no, tabe mena raka. Ne'e ma cowa pahu ma busa rongko ake doho e. Ne'e nggahi wara wali sia dou ne'e sia tiga. Cowa ndo ake doho e. De pusing tiwara hari mai cet ke. De ahu doho tiwara lao kain ake. De taho pu lao nono kahawa do warkop aka. Kombi warap sia doho ma doho do ka. Nde roi kai weki wara dou ne'e wali. De taho pu lao do aka irae. Kombi warap sia doho do ka. Ala. De ira, ira. Taho pu lao do ka e. Ti wa'u ta doho ke sia ra ke. Alae, de gaga Honda cina doe. Iyo, cina. Tabe, be aga ke? Weha da mai ra ni. Bou nggadu wali dou. Oh, de gaga Honda. Sabune aga ke cina? Ne ebe Honda ndake. Ake 28 juta ke. Pala nggomi ma gante, ni kan Honda ndake na, mi pona ake au. Gante bune si cina, sama papa Honda ke ni. Alae. Bou au si Honda. Kombi seke pake. Lembo ade cina. De ti bune ni cina. Oh, to ade kai. Cina e. Mai doho ja para ake ni lenga, lenga doho. De iyo cina, nahu ma hade Honda. Iyo, hade. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ara cina mu re. Mai, mai, mai doho nono kopi ara. De au si rawi nggomi doho cina? Nono kopi. Alae. De ore kopi lenga doho e. Iya. Ore au susah nam jomblo lagi. De mboto rongko re. Rongko cina. Au si di rawi? Wara to cerita ku masalah jomblo, ba kai ni sia re ku. Ina cina. Jomblo ke ni si, de tinggal dou ma gante-gante. Gante au si cua ngau angi nau, pahu busa rongko doho si Bob teh enakan. Ina cina e. De tio ja foto dou ne'e nahu ke cina e. Alae, de ti wa'u kain cina. Nae, de tio pernah monca na ede. Na ma kalo loki ro? De iyo ni cina de. Ila, ila e. Ila e. Na gaga mando kono, wati jewo seliri na. Jewo seliri ke bune dou wa monca mantan nede. De amu ne kalo loki sia re. De gaga dou. Bo bondin Hongkong ke. De Hongkong de, de wa'un ma alu dou ta dindakan. Gaga romo se dou ta dindakan. Na tebe gincu de bona kain sia ke. Ina, nggahi mu tebe gincu lo sia. Ana dou ma paling kaya di aka lo, ma paling gaga lalo sia re. De kone na gaga ni, wa'ura iu ja maru labo ke ro? De ira, ira. Waru kali ra owa ma nahu re. Nai, de pantai. De kombi kaca ni, oh, waru kali re. De ina cina re. De ti badem au owa nggomi ro? De waru iu jam tau de ne. De nggahi ja aka nggomi doho upa jomblo. De kabata ndai jomblo ke cina e. Na mai roi weki no ore dou ne'e no. Nami kone jomblo cina e, gante. Nami mune pahu kau, nami mune pahu. De kone nami mune pahu tobe lampu ake, waru dou ne'e. De roi weki gante nggomi doho, be ja ku dou ne'e? De akande re nggahi faka jomblo. Ira, ira, ira. Nahu weha rongko satako cina, kombi nahu ma dula wa'u ni. Iyo, lembo ade cina e. Kombi nahu ma dula wa'u cina doho, lembo ade re. Iya, lembo ade. Coba kau. Api. Baik cina, nahu ma lao wa'u. Oi, oi. Alae. Wa'ura hina karingu sia ndai ke lenga e. Alae. Mai nuntu kacowa weki no, rongko kalampa rima wa'ura mpoi. Alae.